ครอบครัวลูกหลานของอีแม่จุผู้จุคน หื้อต้านเจ้ามีความสุข มีความเจริญ พยาธิอาพาธก็ดี ข้อเกณฑ์เวรภัยก็ดี ความกังวลอันตรายในจิตในใจแห่งต้านตังหลายก็ดี ของครอบครัวลูกหลานญาติกาวงวานก็ดี หื้อหอมหื้อหาย หื้อมาลายหายไป หื้อเกลี้ยงกลาดออกจากตนจากตัว เหมือนน้ำที่เกลี้ยงกลาดลงจากใบบัวใบบอน นับแต่นี้ไปหน้า โยมแม่คิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด เป็นไปโดยชอบ ประกอบโดยธรรม ขอความปรารถนาของโยมแม่และลูกหลานตังหลาย จงสำเร็จโดยพลัน จงสำเร็จโดยพลัน ดังสรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้เมตตาประทานพรอันประเสริฐเอาไว้ว่า ยะถาวาริวหาชยสิทธิ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจัง วุฒาปจจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง บ่ได้อู้กันดีกำตุ๊ จะเข้ารายการพอดีแม่ สาธุ ฮู้ แข็งแรงเร็ว ลูกหลานเปิ้นดูแลดี เป็นบุญเด้อ ได้ดูแลอีแม่ ความจริงอันจะฟื้นฟูยากนะ แต่อันนี้อีแม่เปิ้นจะปกติแล้วอะ แม่แดงอันนี้ตัว แม่แดงอะ สาธุ สาธุ โอ้โห เท่าไหร่ล่ะ 78 แล้วเหรอ ไม่กินกับอะไร ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการ น้อมเอาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า จุ่งมาปกเกล้าเกศา ปกห่มฮักษา ครูบาอาจารย์ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ เปื้อนสหธรรมิก สหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ ปกห่มฮักษาศรัทธาสาธุชน คนเฒ่าคนแก่ อีป้ออีแม่ ผู้สนใจใฝ่ในธรรมตังหลาย วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นวันโดยอาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตปัญโญ จากอุทยานธรรมพระสุนทรมุนี ตำบลพระบาท อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ได้มาปบปะกับศรัทธาญาติโยมตังสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาศาสนาวัฒนธรรม วัดฝายหิน หนึ่ง ร้อยสี่จุดห้าศูนย์เมกะเฮิรตซ์ หรือว่า 104.5 นะ FM สเตอริโอ วัดฝายหินของเฮา โดยความอุปถัมภ์ดูแลของท่านพระครูสมุวิศวัตร วรกิจโจ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุ รักษาการเจ้าอาวาสวัดฝายหิน ซึ่งได้มีเมตตา ได้อนุเคราะห์สงเคราะห์หื้ออาตมาภาพ เจ้าลำปางอย่างเดียวกัน พระอาจารย์ก็คนลำปาง ได้ฮู้จักมักคุ้นกัน แล้วก็ได้เป็นสหชาติ ได้มี ตาอาตมาได้มาจัดรายการในเวลา 10 นาฬิกา ถึง 11 นาฬิกา ที่สถานีวิทยุวัดฝายหินของเฮา ก็ได้ส่งเสียงเจ้ยเจ้ยมา อู้จ๋าสนทนาธรรมกับศรัทธาญาติโยม ผ่านไปแล้วสองวันสองครั้งเนาะ สองวันแล้วศรัทธา สองครั้งแล้ว สองครั้ง ก็ได้นำสารธรรมมาอู้มาจ๋า มาบอกมากล่าวหื้อศรัทธาญาติโยมตังหลายได้รับฟังเนาะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เนอะ อยู่นอก ถอนมุนี อาตมาภาพได้เดินทางมาที่วัดฝายหิน ตะวาแล้ว แล้วศรัทธา ตะวามีกิจกรรมที่ม่อนสีสองเมืองดอยนางแก้วเนาะ วันที่ 24 เมษ บากว่าอัน ก็เลยได้ขนทรายเข้าวัดทุก แป๋งเจดีย์กั๋น เอาบางตี้บางแห่งเปิ้นก็เอาไม้ไผ่มาขดเป๋นวงกลม อันตังนอกก็กว้างหน้อยเป๋นฐานมัน เอาใส่เป๋นเต๋มแล้วก็เอาจั๊นตี้สองมาใส่ ชิดเข้าไปแหมหน้อย แคบเข้าไปแหมหน้อย เข้าไปแหมสักศอกนึ่ง อย่า เอาใส่เต๋มแล้วก็เอาจั๊นตี้สามเข้าใส่ เอาจั๊นตี้สี่ จั๊นตี้ห้าเข้าใส่ วงกั๋นไปวงกั๋นไป สุดท้ายได้เก้าจั๊น โอ้ เป๋นเจดีย์ตี้งาม เอา พอเป๋นเจดีย์ตี้งาม เปิ้นก็ปักอันอย่างกับอันฉัตรเจดีย์แต๊นี่นะศรัทธา บางเปิ้นปักฉัตรปักอย่างงามเลย พอวันพูกบ่าเจ๊า วันตี้เป๋นวันพระ วันพญาวันตี้เปิ้นไปวัดไปวากั๋นเนี่ย ไปตานก็เข้าเรียบร้อย ก่อนจะตานก็เข้า เปิ้นก็เอาจ้อเอาตุง จ้อตุงใจ๋ปีเกิดเดือนเกิดของเปิ้นเนี่ย 12 นักษัตริย์เนี่ย ไปปักแหวดเจดีย์หั้นศรัทธา แล้วก็สมมุติว่าเจดีย์ทรายนั้นเป๋นเจดีย์ เปิ้นฮ้องว่าเป๋นเจดีย์พระเกศแก้วจุฬามณี ดู เกศแก้วจุฬามณีอยู่ตี้ไหนศรัทธา อยู่สวรรค์พุ้นนะ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์พุ้นนะ ตี้ท้าวสักกะไปสักการะปู๋จาพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศรัทธาญาติโยม ก็จ๋ำลองมาเหมือนพระเกศแก้วจุฬามณีว่าอั้น แล้วก็เอามาประดิษฐานตั้งไว้ตี้วัดตี้วา ปู๊ต๋อนเจ๊าทุกคนก็ไปปักตุงปักอย่าง บางพ่องก็เป๋นสีขาว บางพ่องก็สีเหลือง บางพ่องสีน้ำเงิน สีชมพู เอาต๋ามสีวันเกิด ศรัทธาญาติโยม อู้ งาม เจดีย์มีหย่อจ้อ มีตุงเนาะ ตุงใจ๋ปักเหีย เต๋มนั้นเป๋นภาพตี้งดงาม ลูกหลานก็ไปถ่ายรูป แต่งชุดใหม่คว้างามไป บางพ่องนี่ตั้งใจ๋ งาม โดยเฉพาะงามเป๋นพิเศษในวันนั้นเนาะ ได้เตรียมเครื่องนุ่งครัวใบ เครื่องนุ่งครัวย่องตังหลาย เป๋นผ้าก็ดี เป๋นผ้าพื้นเมือง เป๋นผ้าแบบไทยก็มีศรัทธา ชุดไทยก็ใส่กั๋นไป ชุดพื้นเมืองงามๆก็ใส่กั๋นไป มีเครื่องประดับประดา มีมะลิของหอม เน็บแซมเสียบผมไป วัดไปวา โอ้ แต่งตั๋วงามผลีผลอ ก็ไปถ่ายรูปด้วยกั๋น เดือนจี๋ปี๋ใหม่ครั้งเว้า บางตี้ลูกหลานมาจากกรุงเทพฯกรุงไทยก็จูงแขนอี่ป้ออี่แม่ ไปวัดไปวา มันเป๋นภาพตี้งดงามนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส หื้อกั๋นทักทายปราศรัยกั๋นเรียบร้อยแล้วกาก็ ไปใส่ขันดอก ใส่ขันดอกตี้วิหาร บางเตื้อวิหารมันคับแคบลงไป เปิ้นก็เอามาตี้ศาลาลาย เอามาตั้งไว้บริก๋ารหื้อศรัทธาญาติโยม ได้ใส่ขันดอกตังนอก ใส่ขันดอกกราบพระพุทธเจ้า ใส่ขันข้าว ใส่ข้าวพระพุทธแล้วก็มาใส่ขันดอกศรัทธา ใส่ขันแก้วตังสามตี้ขันดอกนั้นนะ ใส่ขันแก้วตังสามเรียบร้อยแล้ว ก็ไปตานกั๋วข้าว นี่ ตานกั๋วข้าวหาปิตามารดา ปู่ย่าตายาย หมู่ญาติกาเปิ้นล่วงลับมรณาไปสู่ปรโลกไปหน้าแล้ว ก็ไปตานหาเปิ้นศรัทธา ไปตานนั้นบางหมู่ บางบ้าน บางจองนั้นศรัทธา เปิ้นต๋ายไปกี่คน ตานหาหมด ดู เวลาบ้านเฮาตานเปิ้นบ่าจะเอารวมกั๋นนะ อันนี้ของนายนั้น อันนี้ของนายนี้ อันนี้ของอี่ป้อ อันนี้ของอี่แม่ นี่ของป้ออุ๊ย ตังของแม่ม่อน นี่ของเตวบุตร นี่ของเตวดา อันนี้ป๋ายบ่ปอ มีเจ้ากรรมนายเวรแหมวะ โอ้ บางบ้านเนี่ย 30 สำรับศรัทธา ปัตโต ธัมโม สังโฆ ตึงสะปะสะปันเอาใส่ไป บางพ่องก็ใจ๊สำรับเป๋นซ้าเป๋นกวย บางพ่องบ่าเดี่ยวก็สะดวกสบาย ใจ๊สำรับเป๋นอันถุงหิ้ว ถุงเซลเซลนั่นน่ะ บ่าน้องมันมักลาบเวีย อี่ป้อมันมักแก๋งป๋า อี่ป้อมันมักแก๋งบอน อี่น่ะ แก๋งแค่แก๋งก็ใส่กั๋นไป เอาตี้อี่ป้อมัก เอาตี้ป้อม่อนมัก ศรัทธาญาติโยม อันนี้ก็เป๋นประเพณีตี้ดีตี้งามแต๊ศรัทธา ตี้อื่นบ่มี อันจังหวัดอื่นหรือว่านอกพื้นที่ของล้านนาของเฮาบ่มีรายละเอียดแบบนี้ ถามว่าเปิ้นมีก่อตานกั๋วข้าวก็มี เปิ้นก็ไปตานสังฆทาน แต่ว่าตานขันข้าวแบบบ้านเฮาแล้วก็มีก๋านปั๋นปอน อย่างบ้านเฮาบ่มี บ้านเฮานี่ปั๋นปอนโวหารแล้ว โอ้ ดีหลีจาในวันนี้ก็เป๋นวันดี อี่น่ะ ตานขันข้าวนะ สะหลีสุปมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตังหลาย สังขารปี๋เก่าน่ะ ละวิกั๋นตัง สังขารปี๋เก่าก็ได้ล่วงป๊นไปแล้ว สังขารปี๋ใหม่แก้วก็มาฮอดมาเติงหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลายบัดนี้ สู่เจ้าตังหลายก็กิตนาจื้อไป อย่างวันนี้ครอบครัวของโยมปี้พิสมัย พิสมัยสุริโยดรเนาะ อี่ป้ออี่แม่พร้อมกับปี้น้องลูกหลานของเปิ้น วันนี้เปิ้นจะคารวะดำหัวครูบาอาจารย์ตลอดถึงถวายขันข้าวตานขันข้าวไปหื้อญาติปี้น้องเปิ้นก็จะตานนะ ก็เดี๋ยวก็ตานนะ เปิ้นก็ตานหาคนต๋ายตวยนะ เวลาปั๋นปอนเปิ้นก็ว่าอย่างเอี้ย วันนี้ครอบครัวของโยมปี้พิสมัยสุริโยดรนี่เนาะ ทุกผู้ทุกท่าน ทุกผู้ทุกคนได้น้อมนำมาสำรับภิกขาหารตาน ข้าวน้ำโภชนาอาหารภิกขาหารตาน ดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ธูปเพิ่งลังเตียน น้ำอบน้ำหอมน้ำสุคนโทตกาใสจิ่นจ้อย เพื่อจะมาตานหาญาติกาตี้ล่วงลับไปหน้าตวย แล้วก็มาคารวะดำหัวยังครูบาอาจารย์วัดฝ่ายหิน และก็ครูบาอาจารย์ตี้ตางครอบครัวเคารพนับถือได้นิมนต์มาฮับกิ๋นฮับตานในวันนี้ ก็ขอหื้อเป๋นพละวะปัจจัยมา มาเป๋นพละวะปัจจัยมาหื้อต้านตังหลายมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ พยาธิอาพาธเคราะห์เข็ญเวรภัย น่ะ ตานก็เข้าเปิ้นจะว่าอย่างอี้ตวยลอ หื้อได้มาลายหายไป หื้อกากัดแก้วออกจากต๋นจากตั๋วของต้านตังหลาย เหมือนน้ำตี้กิ่งก้าลงจากใบบัวใบบอน แม้นว่าจะอุทิศผลบุญตาน มวลฝงหมู่นี้ไปหื้อเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเตวบุตร เจ้าเตวดา พญาอินทร์ พญาพรหม พญายมราช ตลอดถึงหมู่ญาติตังหลาย ตี้ล่วงลับมรณาไปสู่ปรโลกไปหน้า หื้อเขาเจ้าตังหลายเหล่านั้นได้กิ๋นได้บริโภค ได้ป๊นจากตี้ยาก ได้พรากเสียจากตี้ตุ๊กข์ ได้ถึงสุข เป๋นตี้แล้วคือเมืองแก้วยอดเนรปาน บุญสมปานตี้ต้านตังหลายได้มาตานขันข้าวในวันนี้ ก็ดีตี้ต้านตังหลายได้ปฏิบัติธรรม ได้สั่งสมอบรมปุญญาธิการ ทานปารมี ศีลปารมี ภาวนาปารมีมาตั้งแต่ก่อนเดิมมาจ๋นฮอดปัจจุบันนี้ และตี้ผู้ข้าเป๋นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าในวาระพระพุทธศาสนาได้ถือศีลปฏิบัติธรรมต๋ามองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขอหื้อเป๋น พละอานิสงส์ตี้ต้านตังหลายจะพึงเข้าถึง จะพึงได้ จะพึงมี และขอหื้อต้านตังหลาย ด้วยบุญตังหลายเหล่านี้หื้อต้านตังหลายมีอายุมั่นขวัญยืน มั่งมูลตุ่นเต๊า เป๋นเจ้าเข้าเจ้าของทรัพย์สินเนืองนองเงินทอง หื้อไหลมาเทมา ต้านปรารถนายังสุขสมบัติ มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ขอความปรารถนาของต้านสำเร็จโดยพลัน และขอหื้อต้านตังหลายมีอายุมั่นขวัญยืน นับแต่นี้ไปหน้า แม้นจะฮิก็ปันมา แม้นจักหาก็ปันได้ แม้นจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ ก็ขอหื้อปลอดภัยในสุดเส้นทางนั้นจุง จักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี แล้วก็หื้อปอนเป๋นภาษาบาลี สัทธาสัพพิติโย ไปจ๋น อภิวาทนาสีลิสสานิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เนี่ย โอ้ ได้ตานหาคนต๋ายเก่าเนาะ เหมือนเป๋นป้อเป๋นแม่ เป๋นปิต๋ามารดา เป๋นญาติกาปี้น้อง ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวร บ่ฮู้เป๋นใผนะ แล้วก็ป้อเกิดแม่เกิด ป้อแทนแม่แทนตี้ไปบนตวย แล้วยังบ่ปอแผ่ผายไปหื้อเตวดาตังหลายตวย โอ้ ตานก็เข้าอย่างอี้ ครูบาอาจ๋ารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเปิ้นได้กิตนา ได้โวหารหื้อแล้วมันฟังแล้วมันจื่นอกจื่นใจ๋ โอ้ สำบายแล้ว เอี่ย อี่แม่อี่ป้อได้กิ๋นแล้ว น้องสบายแล้ว มีความสุขศรัทธา จากนั้นก็เข้าไปในวัด ในวิหารก็ดี ในศาลาก็ดีเนาะ ตักบาตรใส่บาตรอะหยังก็ว่ากั๋นไป ใส่บาตรตักบาตรแล้วก็ฟังธรรม พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็เตสน์ธรรมอานิสงส์ปี๋ใหม่สงกรานต์ แล้วก็คารวะดำหัวครูบาอาจ๋ารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้า ป้ออาจ๋ารย์ตี้นำกิ๋นนำตานอยู่วัดวาตี้เปิ้นไปทำบุญสุนทรทานในปี๋ใหม่สงกรานต์นั้น แล้วแถมบ่ปอ โอ้ ได้ดำหัวคนเฒ่าคนแก่ในวิหารตวย ศรัทธาญาติโยม บางครั้งบางทีครูบาอาจ๋ารย์เปิ้น พัฒนานั้นนี้ เปิ้นจะฮ้ายฮ้อมกั๋นก็เอาฮ้อมปี๋ใหม่ ได้ทำบุญปี๋ใหม่ ทำบุญฮักษาศีล หื้อตานปี๋ใหม่ ศรัทธาญาติโยม อันนี้ลองกึ๊ดผ่อเต๊อะ ตังล้านนาของเฮามีประเพณีตี้ละเอียดอ่อนมาก เริ่มจากก๋านเผี้ยวพัดปัดกวาดบ้านช่องห้องหอ แล้วก็ต่อมาก็ดาเครื่องกิ๋นครัวทานไปวัดไปวา ดาสำรับกับข้าว เป๋นวันครอบครัวตวย วันตี้ 14 เมษาเป๋นวันครอบครัว ลูกหลานตันเต้าจากนู่นจากนี่ก็มาหาอี่ป้ออี่แม่ มาหาปิต๋าน้าลุง มาจ้วยกั๋นห่อข้าวต้มข้าวต้ม ทำกับข้าวกับป๋าเพื่อจัดตานไปหาคนตี้เปิ้นต๋ายแล้ว เพื่อจะเอาไปทำบุญวันมหาสงกรานต์ วันสงกรานต์ วันพญาวันตวยเนี่ย เป๋นวันครอบครัว ศรัทธาญาติโยม จากนั้นไปวัดไปวาเรียบร้อยแล้วก็กลับมาบ้านนี่ กลับมาถึงบ้านถึงจองแล้วปุ๊บ เอาบุญมาฝากเนอะ เอิ้นใส่คนที่เปิ้นบ่ได้ไปนะ วันนี้เอาบุญมาฝากเนอะ เอิ้นใส่กันเช้าๆ มีความสุข มีความสวัสดี อันจะไปดำหัวปันอีแม่ปุ้นกี่โมงไปกันจะได้อีนะ เดี๋ยวเฮาจะดำหัวอีป้ออีแม่เฮาแล้วก็จะไปกันเนอะ บางเตื้อนัดกันตั้งแต่วัด เดี๋ยวเฮาไปดำหัวแม่ม่อนนั้นแม่ม่อนนี้เนาะ ศรัทธา คนในครอบครัวจะต้องเริ่มต้นที่ดำหัวป้ออุ๊ยแม่ม่อน แล้วก็ป้อแม่ปิตามารดาของเฮาไล่ลงมาเป็นลำดับก่อน จากนั้นถึงจะไปดำหัวผู้อื่นคนอื่น อันนี้เนาะ ก็เป็นประเพณีที่ละเอียดอ่อนนะ บางครั้งบางทีมันก็ล่วงเลย อย่างพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเนี่ย โอ้ ในช่วงของปีใหม่สงกรานต์ คดขายไปไหนบ่ได้ ศรัทธาญาติโยมมาตานก็เข้ามาดำหัว ก็เลยจำเป็นต้องเลื่อนไปดำหัวครูบาอาจารย์ อุปัชฌาย์อาจารย์ หลังจากทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียบร้อยไปแล้ว ก็คือหลังจากวันที่ 16 17 ไปแล้วเนาะ หลังจากคารวะดำหัว การไปดำหัวก็เช่นเดียวกัน เป็นการได้ไปพบปะญาติพี่น้อง บางครั้งบางทีคนที่มีป้ออุ๊ยแม่ม่อนที่อายุนักบ่ได้ไปไหน เป็นขยมหื้ออีป้ออีแม่ศรัทธา เพราะว่าเปิ้นมาดำหัวป้อแม่เฮา ถ้าเฮาบ่อยู่บ้านก็บ่มีคนต้อนรับ คนตางเหนือของเฮาก็ต้อนรับขับสู้ดูแลกัน โอ้ ญาติพี่น้องจากบ้านไกล แจ้ห่มเมืองปาน จากในเวียง เปิ้นมาแอ่วหา ก็ต้องการมาพบปะดำหัวอีป้ออีแม่ แล้วมาพบปะลูกหลาน ลูกหลานก็จำเป็นจะต้องอยู่กับอีป้ออีแม่จนที่ญาติพี่น้องจากบ้านไกลเปิ้นไม้เปิ้นคอยไปแล้วกา ก็ถึงจะได้ไปดำหัว คนอื่นๆต่อไป เวลาดำหัวเนาะ คนสมัยก่อน บ่าเดี่ยวก็ยังมีอยู่ เปิ้นก็เลี้ยงดูปูเสื่อกันนะ กับข้าวกับปลา มีผลไม้พ่องอะหยังพ่อง มีเหล้าขาว มีเหล้าขาว มีเหล้าน้ำโจ้ อะหยังต่างๆ เลี้ยงกัน สมัยก่อนเปิ้นบ่มีเหล้าแดง บ่มีเบียร์ศรัทธา เอ้า บ่าเดี่ยวนี้เล่นเบียร์กันเป็นลังๆ พุ้นนะ เนาะ กินแล้วก็ลุงลัง กินแล้วก็ร้องรำทำเพลง ลุงลังก็มี บางครั้งบางทีเอาลูกหลานไปอยู่ตางลุ่มตางลา เปิ้นเอาสู่กระม่วนกันเต็มที่ เปิดเพลงกันตึงตังตึงตัง กินเบียร์กินหยังกันไปสนุกสนาน ส่วนอีป้ออีแม่ก็อยู่บนบ้านบนจองปั่นปอน ปั่นปอนที่อีป้ออีแม่เปิ้นปั่นปอน แล้วก็ลงมาตางลุ่ม มากินเหล้ากินยา กินข้าวกินปลา ส่วนเสเฮฮา แล้วก็ปากันไปดำหัวตี้อื่นต่อไปแหม อันนี้มันเป็นประเพณีแบบนี้เนาะ ศรัทธาญาติโยม เหมือนตี้บางคนเปิ้นบ่กินเหล้ากินยาเลยนะ แต่ว่ามาถึงปีใหม่ปุ๊บ โอ้ มาพบเปื้อนฝูงญาติพี่น้อง เปิ้นก็กินกันเฮียเล็กเฮียน้อย เพื่อเป็นกระสาย เพื่อจะหื้อมันอู้กัน อู้ม่วนจาหวานกัน อันนี้ก็บ่ถือว่ามันเป็นความผิดนักหนาอะหยังเนาะ สุราเมรยะเนาะ กินเป็นระยะระยะ มันเป็นประเพณีปีใหม่หรอก บ่าหื้อเขากินเนี่ย โอ้ ไปได้หยังศรัทธาเนาะ แต่ว่าบ่ใจ้อย่างอันข่าวที่ลำปาง 2 วันก่อนนะ กินแล้วร้องคาราโอเกะ นั่นก็แหมเรื่องเนอะ ตั๋วไผตั๋วมัน บ่ไปตวย ลำปางมีข่าวแต่ละทีข่าวดีๆตึงนั้น ข่าวดังๆตึงนั้นเนาะ ข่าวพระสงฆ์นี่ โอ้ บ่ฮู้จะว่าใดศรัทธา ข่าวดีๆเขาก็บ่ไปเอาลงเหียนะ ตัดข่าวบ่ดีบุ้มเดียวนะ ไปทั่วประเทศ บ่าเดี่ยวฮู้หมด อำเภอแม่ทะดังนะ ดังเรื่องหยัง ดังเรื่องตุ๊เอาร้องเพลงนะ ร้องเพลงคาราโอเกะ แล้วก็ชุมนุมกันเอี้ยวอะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่บ่ฮู้จะว่าจะใดเนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ อ้าว แล้วก็ปีใหม่สงกรานต์มันเป็นสิ่งที่บ้านอื่น บางอื่นเปิ้นบ่ม่วนอย่างบ้านเฮานะ แต่ว่าบ้านเฮานี่ มันก็ม่วนนันสันเล้ากันแต๊ แล้วก็เป็นประโยชน์ เป็นบุญ เป็นกุศลกันแต๊ อย่างตี้อาตมาได้ร่วมกิจกรรมตอนเป็นฆราวาสญาติโยมก็ไปดำหัวกับอีป้ออีแม่ มันก็มีความสุข แต่บ่าเดี่ยวนี้มันก็ห่างจากความสุขไปนักนะ ทุกอย่างเป็นความฮีบความฮ้อนไปหมด บ่าก่อนนี้เดินไปลูกศรัทธา กันขำข้าวตอกดอกไม้ใส่สลุงนี่นะ อย่างตี้เปิ้นร้องในเพลงนะ กำขันสลุงใส่ข้าวตอกดอกไม้นะ ไปกันเดินกันไปเรื่อยๆ บ่าเดี่ยวต่างคนต่างไป ขี่รถเก๋ง ขี่รถปิกอัพ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปกัน ปึ้งเดียวก็ถึง ปึ้งเดียวก็ถึง บ่มีใผเดินไปแล้วเนี่ย มันก็ขาด ประเพณีมันก็ขาดไป แต่ก็ยังมีการคารวะดำหัวกันอยู่เนาะ หลังจากวัน ดำหัวเนี่ย ตางเหนือของเฮาก็มีรายละเอียดเพิ่มมาแหมนะ ศรัทธาญาติโยม มีแหมวันหนึ่งก็คือเป็นวันปากปี๋ วันปากปี๋เนี่ย บางตี้บางแห่ง ส่วนมาก ส่วนใหญ่เลย จะมีการส่งเคราะห์บ้าน ส่งเคราะห์บ้าน ส่งเคราะห์บ้าน เปิ้นก็จะมีห้างขัน ห้างอันสตวงนะ สตวงหลวง เป็นสตวงหลวง เอาสะปะสะเปดเข้าใส่ อาหารเครื่องเคราะห์เครื่อง อาหารคาว อาหารหวาน เอาใส่หมดนะ เป็นการส่งเคราะห์ ส่งหื้อสรรพเคราะห์มันออกจากหมู่บ้าน จากชุมชน ออกจากตนจากตัว มีการเจริญพระพุทธมนต์ ส่งเคราะห์เรียบร้อย เปิ้นก็เจริญพระพุทธมนต์ นิมนต์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าไปเจริญพระพุทธมนต์ ในบริเวณพิธี ส่วนใหญ่เปิ้นก็จะทำตามป๊อกบ้านของเปิ้น อย่างป๊อกบ้านหมู่นี้เปิ้นเกยเยียะกันตี้ไหน อาจจะหัวบ้านหางบ้านก็แล้วแต่ พอพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเปิ้นไปส่งเคราะห์หื้อเรียบร้อยเนาะ ไปส่งเคราะห์หื้อเรียบร้อย คนตี้เป็นเจ้าหน้าที่ของในบ้านนั้นเปิ้นก็เอาสตวง ตี้เปิ้นถือว่าปัดเคราะห์ออกใส่สตวงหั้นหมดเรียบร้อยเนี่ย เอาไปไว้ตี้ทางสี่แพร่ง ตังหางบ้าน ตังตี้ไก๋ๆจากบ้านไป ปล่อยหื้อเคราะห์มันตกออกไปตามไฟ ไหลไปตามน้ำ พอส่งเคราะห์เรียบร้อยก็เท่ากับว่า โอ้ สิ่งตี้เป็นสิ่งบ่ดีบ่งามในอดีตกาลตี้ผ่านมา ตี้คนในหมู่บ้าน ในชุมชนเผชิญกันอยู่ อย่างบ่าเดี่ยวเนี้ย อย่างโควิด 19 ศรัทธาตังหลาย แต่ละหมู่บ้าน แต่ละชุมชนก็เผชิญปัญหากันเหมือนกันเนอะ เกือบจะข่วยกู้ตี้กู้แห่งนะ บ่าเดี่ยวเนี้ย โควิด 19 เนี่ย โอ้ อันญาติโยมโทรมาหาอาตมาว่า อาจารย์ลุกเจียงใหม่มา ผ่านบ้านอี่แม่ แวะบ้านอี่แม่กำเน้อ อี่เนาะ เขาก็ว่า ได้ก่ะอี่แม่ วันพุธเขาจะแวะนะ นัดกัน นัดเวลาเรียบร้อยแล้ว โอ้ ปรากฏว่าวันนี้อี่แม่โทรมาแล้วเหรอ ต้านเจ้า อี่ว่า อี่แม่ไปตรวจแล้วมี 2 ขีด อี่นะ เขาว่า อี่แม่ อี่หยัง น้ำหนัก 2 ขีดกะ อย่างมาผอมแต่ บ่ใจ้นะ สองขีดอันนั้นนะกะ อี่ว่า ก็สองขีดโควิด ศรัทธา ถ้าขีดเดียวนี้ปลอดภัย ขีดเดียวนี้ปลอดภัย แต่ถ้าสองขีดเมื่อใดนี่ก็ปัญหามาแล้ว สองขีดก็คือเป็นโควิด-19 ไปไหนบ่ได้ ถ้าเป็นสองขีดแล้ว บ่าเดี่ยวเขาว่าอย่างอี้เหรอ หมอศรัทธา ถ้าขีดเดียวอยู่กับบ้าน อี่ว่า อะไย ถ้าสองขีดไปไหนก็ได้ เขาบอกว่ามันสองขีดนัก แต่จะใดก็ตาม ศรัทธานั้นอู้เล่นบ่ได้นะ สองขีดหื้อพักเนอะ อี่ป้ออี่แม่ตังหลาย พักกักตนกักตั๋วอยู่ตี้บ้าน เป็นการพักผ่อน บ่ต้องเครียดอย่างมัน ถ้าเฮาสุขภาพบ่ค่อยดี เป็นความดัน เป็นเบาหวาน หรือว่าเป็น ภูมิแพ้มาก่อนอย่างเงี้ย ต้องฮีบแจ้งหื้อ อสม. ทราบ แต่จริงๆแล้วมันจะมีข้อมูลอยู่ตี้ อสม. ข้อมูลอยู่ตี้คุณหมอหมดแล้ว เพียงแต่เฮาไปแจ้งเปิ้นว่า แม่อุ๊ย ป้ออุ๊ยคนนี้เนอะ เปิ้นติด อี่นะ คุณหมอฮู้ ป๊อปเปิ้นเช็คประวัติ ป๊อปเปิ้นก็จะจัดยามาละ จัดยามาละตี้ป้องกันการลงปอด บ่าเดี่ยวนี้ถ้าบ่ใจ้คนเฒ่าตี้มีปัญหาสุขภาพ ก็บ่ต้องกินยาตี้เปิ้นจะป้องกันการลงปอด ยานั้นมันแปงโดย ศรัทธา แล้วก็มีอันตรายต่อสุขภาพ โดยเฉพาะคนตี้บ่าแปงแฮงนัก เปิ้นก็บ่หื้อยา บ่หื้อยาชนิดนี้นะ เปิ้นก็จะหื้อยาเฉพาะตี้อันเป็นรักษาอาการไข้เนี่ย เจ็บหัวก็กินยาพาราเหีย น้ำมูกไหลก็กินยาลดน้ำมูกเหีย เป็นเจ็บคอก็กินยาแก้ทอนซิลอักเสบ หรืออย่างหมู่นี้ไปเหีย ศรัทธา และตี้ลืมบ่ได้เนอะ อี่ป้ออี่แม่ต้องเสริมด้วยนะ อันกินพวกวิตามินซีเนี่ย ก็คืออย่างเช่นน้ำมะนาวก็ดี น้ำบ่าขูดก็ดี แล้วก็ยาต้มเนี่ย ของ ฮ้อนๆ เป็นขิงก็ดี เป็นฟ้าทะลายโจรก็ดีเนี่ย เปิ้นก็มีสูตรของเปิ้นหลายอย่างนะ ศรัทธา ถ้าเฮากินหมู่สมุนไพรหมู่นี้จะหายเร็วเนอะ ศรัทธา ตรงกันข้ามกับคนตี้เปิ้นบ่กินสมุนไพร โอ้ แม่บ่กินฮะ ไอ้อันฟ้าทะลายโจรเนี่ย ขมกี้ขมกิก อี่นะ หมู่นั้นจะหายจ๊า ศรัทธา หมู่นั้นจะหายจ๊า แต่ถ้าเฮากินได้ กินฟ้าทะลายโจร กินอย่างหมู่นี้ กินของอุ่นๆ ฮ้อนๆ เนี่ย มันจะไปเป็นการฆ่าเชื้อตี้มันอยู่ในคอเฮา บ่หื้อมันไปลงตี้ปอดเนาะ แล้วบ่าเดี่ยวนี้ตี้น่ากลัวก็คืออันละอ่อนติดนัก ศรัทธาญาติโยมนะ ทีแรกน้องเจ้าขุน ตี้อาตมาเกยอู้ว่าจะปามาแอ่วตี้บ้านของโยมปี้พิสมัย วันนี้จะปามาตวยเนาะ โอ้ เปิ้นเตรียมตั๋วไว้แล้ว วันก่อนโทรมาหาหลวงป้อ ลูกบ่สบายอีกวะ เป็นอย่างลูก ลูกไปเฮียนพิเศษมา แล้วบ่สบายเป็นอย่าง บ่าเดี๋ยวนี้ไปตรวจแล้วลูกติดโรคโควิดเห็นแล้วอีน่ะ ไห้ วะ ไห้เนี่ยอย่างลูก บ่าเดี๋ยวนี้เปิ้นติดก็ฮักษากันได้ลูก ไห้เนี่ยอย่าง บ่ใจ้นาตี้หลวงป้อจวนลูกไปปุ้น ลูกใค่ไปอะ เอียะ แล้วจะใดอะลูก มันไปบ่ได้ก็บ่ไป มันกะว่าหน้าก่อยมาอีเนาะ โอ้ เป๋นไห้ใค่มาวะ ศรัทธาญาติโยม แต่ก็มาบ่ได้เนาะ ก็แล้วไป แล้วไปบ่เป๋นหยัง วันหน้าก็จะปามา น้องเจ้าขุนอาตมาได้เล่าไปแล้วรอบหนึ่งละ เป๋นเด็กพิการบ่มีแขน ศรัทธาญาติโยมจะไปดูเรื่องราวของเปิ้น ไปดูในยูทูบเนาะ ละอ่อนคนนี้เป๋นกำลังใจ๋หื้อคนได้นัก ศรัทธา เปิ้นบ่มีแขน แต่เปิ้นสามารถใจ๊ตี๋นเฮียนหนังสือได้เกรด 3.87 ว่ะ โอ้ เก่งแต๊นะ ตกคะแนน ตกวิชาเดียว คือกิจกรรมออกกำลังกายได้บ่ยังเปื้อน เพราะว่าเปิ้นโดนโจรปักขิดตกนี่เจ็บหลายเตื้อ แล้วศรัทธาเปิ้นบ่มีมือ ถ้าตกแล้วมันตกหมดตึงตั๋วนะ ก็เลยบ่ค่อยได้เล่นกีฬาอย่างกับเปื้อนเท่าใด ก็เลยตกวิชาพละศึกษาว่ะ ได้ 3.87 บ่ปอใจ๋ ปี๋หน้าลูกจะเอา 4 ครับได้นะหลวงป้ออีหละ ก็ว่าได้กะลูก เอาเต๊อะ เอาเต๊อะ ดอกหื้อกำลังใจ๋ลูกไป ก็สรุปแล้วเจ้าขุนบ่ได้มาเพราะว่า ติดตวยเปิ้น ศรัทธา ไปเฮียนพิเศษแล้วก็ติดตวยเปิ้นมา เบอร์อะไรที่จะเติมเงิน เดี๋ยวก่อนเนอะ เดี๋ยวจะส่งไปหื้อ เดี๋ยวจะส่งไปหื้อ เดี๋ยวก่อน ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ต๋อนนี้เนาะ เวลา เดี๋ยวขอเวลาก่อนเนอะ ใกล้เวลาแล้ว 10 นาฬิกา 10 นาฬิกา 42 นาที เอ้า ศรัทธาญาติโยม เล่าหื้อจบเหียก่อนเนาะ ปี๋ใหม่นี้นะ ก็หลังจากไปคารวะดำหัวเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็หลังจากวันที่ 16 เปิ้นส่งเคราะห์บ้านเคราะห์เมืองเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป๋นรายการไปคารวะดำหัวครูบาอาจ๋ารย์นี่ ครูบาอาจ๋ารย์ตี้เปิ้นอยู่ต่างบ้านต่างจองออกไปกา อย่างวันนี้ครอบครัวของโยมแม่ โยมปี้พิสมัย ครอบครัวสุริโยดรเนี่ย เปิ้นเป๋นศรัทธาอุปถัมภ์วัดฝายหิน ก็นิมนต์ครูบาอาจ๋ารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจ มาตี้บ้านนี่เนาะ พระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามาตี้บ้านนี่ตลอด ศรัทธา บ้านของอี่ป้ออี่แม่เป๋นพุทธศาสนิกชนตี้เถิงพระรัตนตรัย มีครูบาอาจ๋ารย์ มาแวะมาแอ่วหาเปิ้นตลอดเนาะ เป๋นบ้านของอุบาสกอุบาสิกาใจ๋บุญ วันนี้ก็นิมนต์เถิงพระสงฆ์องค์สังฆเจ้า พระภิกษุและสามเณรน้อยมารับเพลแล้วก็รับก๋านคารวะดำหัวตี้บ้านของเปิ้นตี้นี่ อาตมาก็ติดเปิ้นมาตวย รูปนึ่งองค์นึ่ง เพราะว่าได้ฮู้จักครอบครัวของโยมแม่เปิ้นก็ผ่านตางโยมปี้พิสมัยสุริโยดรเนาะ ซึ่งจัดรายการตวยกั๋นอยู่ตี้สถานีวิทยุวัดฝายหินของเฮานี่แหละ ในรายการธรรมะคลายเครียด ตะคืนนี่เข้ารายการตวยเปิ้น 21 นาฬิกาเถิงเที่ยงคืน สามสี่ชั่วโมง โอ้ ก็เป๋นต๋าดีม่วนเนอะ ศรัทธา แล้วต๋อนนี้อาตมาก็จะเปิดโอกาสหื้อศรัทธาญาติโยม ได้โทรมาอู้มาจ๋า เอ้า แจ้งผลก๋านรับฟัง บ่ฮู้ว่าตางสถานีวิทยุดีหรือยัง ถ้าดีแสดงว่าจะมีคนโทรมา ถ้าบ่ดีก็แสดงว่าบ่มีใผโทรมา เพราะว่าประกาศไปแล้วบ่มีคนโทรมา แสดงว่าสถานีวิทยุออกอากาศบ่ได้เนาะ ก็จะจบแค่ไลฟ์สดนี่ก็แล้วกั๋นนะ อาละ ศรัทธาญาติโยม ต๋อนนี้ถ้าใผตี้ฟังอยู่สามารถฟังได้แล้ว แจ้งผลก๋านรับฟังมากำว่า ฟังตี้อาตมาอู้ไปตะกี้ ออกตางอากาศไปก่อ หรือว่าฟังบ่ได้จะใดเนอะ ตี้ฟังอยู่ตางเฟซบุ๊กไลฟ์ แล้วก็ลองฟังดูตางสถานีวิทยุ ตางวิทยุของต้าน ถ้าบ่ได้ยินก็โทรมาบอกกับอาตมากำเนอะ อาละ เจริญพรเนอะ ศรัทธาญาติโยม โทรมาได้ โทรมาได้ 080 นะ 8844173 หื้อเวลา 10 นาที 080 8844173 เนอะ เอ้า ได้ยินแล้วก้า เจริญปอน โยมแม่สุแก้ว คำอ้วนเนอะ ศรีโพธาราม เจ้า อย่างเนิง ได้ยินแล้วยัง เจ้า อี่แม่ ได้ยินได้เจ้า อ๋อ ตะกี้อันมันขาดไปช่วงหนึ่งแล้วไหมล่ะ เจ้า โอ้ เนาะ มันออกอากาศ เจ้า พอดีอาจ๋ารย์อยู่ด้วยกั๋นนี่พอดี แม่ถามต้านว่า เหรียญของแม่นางแก้วมีอยู่ก่อ ต๋อนนี้เขาเอามาเผื่อแล้ว อี่แม่ใค่ได้กา กี่เหรียญ แม่เอา สององค์ อ๋อ สององค์เนาะ เอาไปปูชามาตะวะ เจ้าแม่ เจ้า เจ้า เดี๋ยวอีแม่เขาก็อู้กันหลังไมค์เนอะ เจ้า สาธุ เจ้า สาธุแม่ เจ้า เจ้า เอาเจริญพรโยมปี้พิสมัยอยู่ไกลกันแต่ว่า เจริญพรโยมปี้ เจ้า โทรจากไหน เขาเปิดทีวีในบ้านเต็มเนี่ย อ๋อกะ อ๋อ ฟังอยู่กะ จอในบ้านเนี่ย อ๋อ เจ้า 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 โอ้ เปิ้นฟอหน้าทีวีหั้นกะ เปิ้นตาดีอายเปิ้นน่ะ จอใหญ่ เจ้าโยมปี้ ก็เดี๋ยวรอแหม รอออกรายการแล้วก็พิธีก็เริ่มละ ก็ว่าเริ่มพิธีไปแล้วตอนนี้ พิธีดำหัว เจ้า เจ้าโยม เจ้า เจ้า ขอบคุณแฟนเพลงด้วย แฟนรายการของโยมปี้จิม อ๋อ ขอบคุณแฟนรายการ แล้วฝากขอบคุณแม่ใส่ใจด้วยนะเจ้า ที่ฝากสตางค์มาเนาะ โอ้ เจ้า ทุกคนเลย วันนี้บ้านโยมปี้มีอย่างก็บอกแหมกำ เอา ทำบุญให้กับอันคนที่ล่วงลับไปแล้วเนาะ โอ้ เจ้า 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 เนาะ เจ้า เจ้า อ๋อ เอาเป็นเหมือนกับตันก็เข้าหาคนตายนั่นเนาะ แต่ว่าเขาทำบุญเป็นนั่นลักษณะของภาคกลางเนาะ โยมปี้เนาะ อย่างอี้เนาะ เจ้า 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 ทำบุญอัฐิ ทำบุญหาคนที่ล่วงลับไปแล้ว อันนี้ก็ทักษิณานุปทานกิจเหมือนกันเนอะ ศรัทธาญาติโยม ฝากคือโยมปี้พิสมัยอู้ไปถึงน้องเจ้าขุนกำลังฟังอยู่ที่ลำปางโยมปี้ เจ้าขุนเสียดายเนาะ น้องเจ้าขุนน่าจะไว้ว่าจะมา แต่ว่าน้องเจ้าขุนไม่ได้มาสักคำ แต่ว่าโอกาสหน้าน้องเจ้าขุนคงจะได้มาใหม่เนาะ มาแน่นอน น้องเจ้าขุนอยากจะมาเยอโยมป้า โยมป้าพิสมัยว่าอันได้ปะกันแน่นอนเนาะ คงได้ปะกันแน่นอน ถ้าน้องเจ้าขุนตั้งใจมาเนาะ เจ้า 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 ก็ฝากไว้ ฝากเนื้อฝากตัวกับโยมปี้พิสมัย สุริโยดร และครอบครัวเนาะ น้องเจ้าขุนเป็นคนที่พิการบ่มีแขน อย่างที่เฮาเล่าไป เป็นคนที่มีชีวิตที่น่าสงสาร แต่เป็นคนที่บ่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาโยมปี้ เป็นคนมีความคิดบวกตลอดเวลา ขยันขันแข็ง ว่าน่าจะเป็นที่พึ่งของ หมู่เปื่อนๆที่พิการ หรือว่าชมรมคนพิการอำเภอวังเหนือแหมนักอยู่เนาะ เจ้า ขอบคุณโยมปี้เนอะ โอ้ คนอื่นโทรมาฟังแล้ว เจ้า หื้อคนอื่นโทรมาพ่อง โอ้ ขอบคุณโยมปี้พิสมัย เปิ้นเปิดทีวีพอกัน พอทีวีอันรายการทีวีก็ว่าพอทีวีรายการอันติดตุ๊เจ้าจัดรายการนี้บ่ฮู้ จัดรายการปื้นก็ไม่นี่เนอะ ศรัทธาอู้งาม อันนี้เป็นไม้ประดับเปิ้นนะ ไม้ประดับ ฮู้ งามดี จะเหมือนฮู้สึกจะเป็นอะหยังก็นั้นนะ ที่เปิ้นกินได้นั่นนะ นี่ต้นเนี้ย ห่มเงาเปิ้นดี ความจริงอากาศวันนี้ฮ้อนนะ อาตมามานั่งนี่ก็ฮ้อนเหมือนกัน แต่ว่ายังทนได้ ยังสบาย เพราะมันหันสีเขียวเนาะ โอ้ บ่มีกำลังใจจากคนเจียงใหม่เลย โอ้ จะได้เงียบปิ้ง เงียบปิ้ง พี่น้องตังใดเวียงอยู่ตังใดกันหมด แม่ครูธัญญาอยู่ที่ไหน แม่ครูธัญญาฟังอยู่ก่อจา แม่ครูธัญญาเนอะ แต่ว่าบ่ได้ปะกันกำที่เจียงใหม่ ตะกี้โยมแม่ แม่ยายแดงดอกตะล่อม อีแม่มาแล้วตะกี้ พอดีลูกสาวเปิ้นจะมีธุระอยู่ แม่ยายแดงดอกตะล่อมนี่เปิ้นอยู่บ่ไกลเต้าใดศรัทธา แม่ยายแดงดอกตะล่อมกับลูกสาวคือคุณรัตนาพรหมใจเนาะ พร้อมกับครอบครัวเปิ้น โอ้ มาคารวะดำหัวอาตมาภาพที่นี่ตวย ขอบคุณเด้ออีแม่ โยมแม่ แม่แดงดอกตะล่อม เปิ้นมักจะโทรไปหื้อกำลังใจครูบาอาจารย์ที่จัดรายการในคลื่นสีขาวก็ดี จัดรายการ ตังเจียงใหม่ก็ดี น้องเจ้าขุนฟังอยู่ก่อ น้องเจ้าขุนแม่ต้อยๆฟังอยู่ก่อ ถ้าฟังอยู่โทรหื้อน้องเจ้าขุนอู้ตังโทรศัพท์ ปบปะกับคนเจียงใหม่จิมหรอก เอา หื้อเวลาน้องเจ้าขุน เอา น้องเจ้าขุนอยู่หรือเปล่า เอา แม่สีทรป่าไผ่มาเสียก่อนเนอะ น้องเจ้าขุน ถ้าฟัง เอา แม่สีทร โอ้ย อีแม่ ปิดสายไปเสร็จแล้ว อีแม่ ถ้าอีแม่โทรมาแหมกำ อีแม่ปิดวิทยุก่อนเนอะแม่เจ้า น้องเจ้าขุนแม่ต้อยๆเนอะ โทรมากำ โทรมากำ จะได้หื้อปบปะกับอันแฟนรายการธรรมะคลายง่อม ธรรมะคลายง่อมติ ตุ๊ปอจัดที่เชียงใหม่ เจริญพร จากทางใดเอ่ย เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่บุญกาดก้อมเจ้า โอ้ แม่บุญกาดก้อม กาดก้อมนี่กาดบ่ายาวเนาะ เจ้า กาดก้อม เอ๊ะ แม่บุญกาดก้อมอยู่ไหน มาด้วยกันนี่บ่ใช่กะ แม่นะเจ้า อยู่บนบ้านนี่ โอ้ ให้กับเอาคนอื่นบ่โทร เอาคนกันเองโทรมาเอาเนาะ อันนี้นามานี่ ฮะ โทรนามาแล้วนี่ แม่บุญกาดก้อม วันหลังเขาจะว่า แม่บุญต้านก๋วยนะ แม่บุญต้านก๋วย ไอ้หยังกับต้านก๋วยด้วยเปิ้นหมดอะ ด้วยกัน ด้วยกัน ต้าน ก๋วยก็ดีอะ เออ ดีได้นะ แม่บุญกาดก้อมอารมณ์ดีเนอะ ศรัทธาญาติโยม โอ้ แม่บุญก็มาด้วยกันนะ วันนี้มาทำบุญที่บ้านโยมปี้พิสมัยเนาะ เปิ้นเป็นญาติธรรมด้วยกัน ขอบคุณแม่บุญกาดก้อมเนอะ เอ้า อันน้องเจ้าขุน แม่ต้อยๆ ฟังอยู่ก่อ แม่ต้อยๆ โทรเข้ามาเนอะ เจ้าขุนอยู่บ้านเจ้า เจ้าขุนอยู่บ้านเจ้า แม่ต้อยมาหาย่า โอ้ เจ้าขุนอยู่บ้าน แล้วบ่มีไผโทรให้เจ้าขุนกะ เอ้า ขอแม่ต้อยโทรมากำ แม่ต้อยโทรมา คือแม่ต้อยเล่าเรื่องเจ้าขุนให้ฟังสักหน่อย จะถามอาการของน้องเจ้าขุนเนอะ แม่ต้อยโทรมาจิม โยมแม่ต้อยๆ เนาะ ก็ตอนนี้เนาะ น้องเจ้าขุนมีแม่อุปถัมภ์ แม่บุญธรรมอีกครอบครัวหนึ่ง คือครอบครัวของพ่อดาบชันชัย ปัญญาช่วย อยู่ที่ สภ.แจ้ซ้อน แล้วก็แม่ต้อยเนาะ ผู้เป็นภรรยาของป้อชัยเนี่ย แม่ต้อย หรือว่าคุณกนกการ ปัญญาช่วย เป็นน้องสาวอาตมา แล้วก็ไปพบปะกับลูกเจ้าขุนนี้ เออ เปิ้นก็ถูกอกถูกใจกัน หันน้องเจ้าขุนเป็นคนที่มีความขยันขันแข็ง มีความที่บ่อด บ่ย่อท้อต่อการดำเนินชีวิต บ่เป็นคนที่น้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาอะหยัง ดูแล้วเป็นคนเข้มแข็ง เปิ้นก็เลยฮักศรัทธา ของคนผัวเมียนี่ก็เลยฮักไอ้หมาน้อยตัวนี้ ไอ้น้องเจ้าขุนนี่นะ โอ้ ไปอันแอวหาเปิ้นตี้ชมรมคนพิการตี้เจียง อัน ตี้วังเหนือ ปรากฏว่าครอบครัวของน้องเจ้าขุนก็คือ อันแม่โด้ แม่โด้ซึ่งเป็นแม่อุปถัมภ์ แม่บุญธรรมตี้เลี้ยงน้องเจ้าขุนมาตั้งแต่เปิ้นอายุ 3 ปี๋ จ๋นบ่าเดี่ยวนี้ 7 ปี๋แล้วศรัทธา ดูแลมาตลอด แม่โด้นี่ก็บ่ใจ้คนปกติอย่างหมู่เฮานะศรัทธา เปิ้นเป็นโปลิโอมาตั้งแต่น้อย นั่งรถเข็นเนาะ แล้วก็ป้อนดนี่ ตั้งแต่ลิ้นปี่ลงไปตังลุ่มบ่ฮู้สึกตั๋วหยัง เดินบ่ได้ นอนเปล นั่งรถอย่างรถเข็นอย่างต่างๆ นี่ก็บ่ได้นะ นั่งก็บ่ได้ ฉะนั้นก็เลยลำบาก แล้วก็มาฮับผิดชอบดูแลน้องเจ้าขุน เพราะว่าครอบครัวของน้องเจ้าขุนเปิ้นเอามาฝากเลี้ยงไว้ แล้วก็ฝากยาวมาจ๋นถึงบ่าเดี่ยวนี้ ฝากตั้งแต่อายุ 3 ขวบจ๋นบ่าเดี่ยวนี้ 7 ขวบแล้วศรัทธาญาติโยมเนาะ อันนี้ฝากยาวล้ำไปกะเนาะ แต่ว่าเปิ้นมีความสุขในการที่ได้ดูแลอุปถากอุปถัมภ์น้องเจ้าขุน น้องเจ้าขุนจะฮ้องแม่โด้ว่าแม่ หอมแก้มกันอยู่เป็นประจำเนาะ เป็นบุญของเปิ้นเหมือนกัน แล้วบ่าเดี่ยวนี้แม่โด้เปิ้นก็ว่า โอ้ น้องเจ้าขุน บางครั้งบางทีอยากจะไปแอ่วหั้น อยากจะไปแอ่วนี่ บ่มีไผ ปาไป เพราะว่าแม่ก็บ่ค่อยไปไหน ก็บ่ค่อยสะดวก ก็ยังว่านะศรัทธา ต้องเข็นรถไปกู้กำ ถ้าจะไปตี้ไหนทีก็ต้องจ้างคนขับรถปาไปอี้นะ อี่ป้อป้อนดก็เหมือนกัน ก็โดยสภาพเปิ้นก็ โอ้ ลำบากศรัทธาญาติโยม ป้อนดนั้น ไปไหนก็ยังว่านั้น ถ้าบ่มีคนเข็นไปก็ยากนะ ถ้าเข็นรถก็คือนอน โอ้ มีคนมาบริการเปิดพัดลมหื้อ อู้ออกอากาศนี่เปิ้นฟังกันตังในว่า โอ้ ตุ๊ลุงออกอากาศฮ้อนว่ะ เปิ้นมาเปิดพัดลม ขอบคุณ ขอบคุณนะ ขอบคุณ โอ้ เย็นดีสบาย อันจัดแหมชั่วโมงหนึ่ง ก็เลยปรารภกัน เปิ้นก็เลยอู้กับป้อชัยแม่ต้อยนี่ว่า ถ้าอันวันหน้าเนาะ จะใดก็ดี ก็ขอฝากกับป้อชัยแม่ต้อยไว้จิมเนอะ ถ้าไปตี้ไหนก็มาแวะหาน้องเจ้าขุนพ่อง ปาไปแอ่วพ่องก็ได้นะ เจ้าบ่ใจ้ขางอี้นะ ก็ปรากฏว่าตังป้อชัยแม่ต้อยก็เหมือนกัน เขาก็ฮักลูก บ่าวของเขาอยู่แล้วเหมือนกัน ฮักเปิ้นนะ ก็อู้กับอาตมา โอ้ ใค่ปามาแอ่วบ้านเฮาพ่องไอ้เนาะ อี้ว่ะ สุดท้ายปอเปิ้นอู้กันอย่างอี้ปุ๊บ ก็เป็นอันตกลงว่าในช่วงปิดเทอม ก็ปากันมาแอ่วตี้อันเมืองปานเนาะ มาอยู่กับแม่ต้อยๆ มาอยู่กับป้อชัยตี้เมืองปาน โอ้ ศรัทธาญาติโยม มาหันแล้ว เอ๊ะ ต๋อนมานี่ก็ฮู้สึกว่าน้องเจ้าขุนบ่ได้อ้วนอย่างอี้นะ อี้เนาะ บ่ได้อ้วนอย่างอี้แล้วว่า บ่าเดียวจะได้อยู่มา 4-5 วัน อย่างมาสี่ อ้วนขึ้น อ้วนขึ้น ก็ถามว่า นี่อ้วนขึ้นก็บ่ใจ้ อันป้อจายก็แม่ต้อยว่า ก็ถ้าจะอ้วนนะ จากน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาเป็น 3 กิโล โอ้ ก็เลยจ่มหื้อว่า บ่าเอานะ ไปเลี้ยงลูกดีลงไปก่ะ โอ้ ปล่อยหื้อลูกอ้วนอย่างอี้ก็เดี๋ยวเขาก็จ้วยตั๋วเองลำบากนะ เขาบ่ใจ้เหมือนตั๋ว แล้วตั๋วมีครบหมดอะ ตึงแขนตึงอย่างอะ แต่ลูกเปิ้นมีบ่ครบนะ ถ้าปล่อยหื้อลูกอ้วนไป ก๋านทำงานของเปิ้นจะลำบากเนอะ ก็เลยอันห้ามป้อห้ามแม่บุญธรรมเปิ้นบ่าเดียวนี้นะ เนาะ ตี้อยู่กับป้อนดแม่โดนี่เปิ้นควบคุมเรื่องอาหารโดยโลด อันนี้เอามาอยู่กับป้อแม่ใหม่เล่นจะบริการลูก ลูกอยากกินอย่างซื้อหื้อหมด ก็เลยว่าปอนะ ซอบๆ ลงมาเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังเจียงใหม่เปิ้นฟังกั๋นบ่นัก บางพ่องก็อาจจะยังฟังรายการตี้อาตมาจัดบ่นักเตื้อเนาะ แล้วก็บางเตื้อเปิ้น อาจจะฟังเบอร์โทรครั้งเดียวแล้วก็จ๋ำบ่ได้เนาะ บอกเบอร์โทรหื้อแหมกำก็แล้วกั๋นเนาะ 080 ศรัทธา 8844173 เนาะ 0808844173 อ้าว ศรัทธาญาติโยม ก็ตอนนี้ก็ถือว่า เวลาหมด หมดเวลาแล้ว 10 โมง 10 นาฬิกา 57 นาทีเนาะ วันจันทร์หน้าก็จะได้มาปะกั๋นแหมใหม่นะ ศรัทธาปี้น้องตังหลาย อาตมาภาพก็ขอขอบคุณเนอะ ครูบาอาจ๋ารย์เจ้า ต้านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ ตลอดเถิงพระสงฆ์องค์สังฆเจ้า ตุ๊ปี้หนุ่มวัดฝายหินเนาะ ลูกเณรตะวันวัดฝายหิน โอ้ อาตมาดีใจ๋ ศรัทธา มาฮู้จักกับครูบาอาจ๋ารย์ตี้วัดฝายหิน มาฮู้จักโยมปี้พิสมัย สุริโยดรตี้อุปัฏฐากอุปถัมภ์วัดฝายหินเหมือนกั๋น แล้วจัดรายการด้วยกั๋นตี้วัดฝายหิน แม่คุณหมอโทรมาช่วงนี้ อ้าว จ๋ำเป๋นได้ฮับเห็นหน้อย อี่แม่ฟังอยู่กา เจ้า ท่านอยู่ไหนเดี๋ยวเนี่ย อยู่บ้านโยมปี้พิสมัย สุริโยดรตี้แม่ริมนี่ อี่แม่ อ๋อ ค่ะ เจ้า ก็แม่ก็ว่าท่านอยู่ตี้ไหนเนี่ยเนาะ เจ้า ก๋ำลังหามาเปิดจับจ้ะ อ๋อ ก๋ำลังหามาเปิดจับ ก๋ำลังหามาเปิดจับ หมดเวลาพอดี จะปั่นป้อนหลวด เจ้า อี่แม่เนี่ยนะ เจ้า เจ้า สาธุ เจ้า สาธุ อ้าว ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนอะ เจ้า เจ้า ก็ขอหื้อต้านตังหลายตี้ฟังรายการอยู่ต๋อนนี้ หื้อต้านเจ้าตังหลายมีแต่ความสุขความเจริญเนอะ พยาธิอาพาธก็อย่าได้มาใก้มากาย จัตตาโรธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง